Se jo i ves li rimis duris e rotis, com ch'a sarès just par chistu busarot, 'ndà ch'a spuntin li altri rocis e dutis, il miei dal me pensei sclissarès fou, jot, tant pi benon. Ma sicoma ch'i no l'ai, i dis sù, ma cul timou ch'a ven di not. Che come roba da puc nissun al tratarès mai chê di descrivi il font da l'univers, nencja cun lenga ch'a clama pari e mari. Ma ch'a judin chês feminis il me vers, che tant judat a vevin Antifon a Tebe, che dal fat il disi nol sedi diviers. O pi d'ogni altra malcreada plebe, ch'i ti sos tal post 'ndà che 'l parlà al è dur, miei cjavris essi chi, o bestis dal be. Cuant che rivàs i erin in font al pos scur, sot i piè dal gigant, ma assai pi in bas, e i paravi via a vuardà il grant mur, i vevi sintut disimi: «Vuarda i to pas, sta atent di no zì a pestà cui to piè i cjafs di chiscju puors fradis disgraciàs.» Alor, voltat, jodut i vevi davant di me e sot i piè un lac cussì tant gelat che veri al pareva e no aga par me. Sens'altri a no si à mai inta stu mot velat d'unvier il cors dal Danubio in Austria, né là sot dal freit ciel rus il Tanat, com ch'a era chi, che se il Tambernicchia ghi fos colat sù, opur Pierapana, nencja 'nta l'orli al varès cricat via. E com che a grassulà si met la rana cul musut fou da l'aga, cuant ch'al suspirà dai cjamps si met di nouf la contadina, livis, fin là che rossou si mostra, a erin scju spirts ch'a pativin tal glas, i dincj batint com da la cicogna il tra-trà. La musa in jù al tegneva ognun dai danàs; da la bocja il freit e dai vui il cou pesant, si jodeva tra lou il sufrì di scju disgraciàs. Dopo ch'ator i vevi ben vuardat ducuant, vuardat i vevi in jù, lì ch'a erin doi cussì strets che i so cjavei, jot tu, si zevin miscjant. «Contaimi, vualtris ch'i steis strinzint i pets,» i vevi dit, «cui ch'i seis.» Lou zirat a vevin i cuei, e dopo vei viers me voltat i vui stes, i so vui, che prin a erin dentri mulisei, gotat a vevin tai lavris, e il freit al veva indurit li lagrimis, che i vui sieràs si vevin coma spuartei. Stangja di fier no à mai len a len unit cussì fuart, che lou coma doi cjavrons si vevin ben strucat, da rabia ognidun inguerit. E un che pierdut al veva i orelons pal gran freit, cu la musa voltada in jù al veva dit: «Parsè ti fistu tai lastrons ch'i sin? Se savei ti vus cui ch'a son chiscju, la val 'ndà che 'l Bisenzio s'inclina, di Berto il pari al era, e dai fioi ch'a son chi jù. A son fioi d'un cuarp, e di duta la Caina ti pos zì in sercja sensa cjatà ombra che pi a meriti di finì in gelatina. No chel ch'al à vut il pet rot e l'ombra pur da un colp a man d'Arturo, chel re grant. No Fogàs e no chistu ch'a m'ingombra tant cul cjaf ch'jo no i pol jodi pi indavant e ch'al era clamat Sassol Mascheron. Se tosc ti sos, ti sas di cui ch'i stai parlant. Di fami parlà par no dati pi ocasion, ti às di savei ch'i eri Cjameson dai Mas, e Carlin i speti ch'al discolpi il me non.» Dopo, 1000 musus jodut i vevi sblancjàs dal gran freit, ch'al pensà mi fa sens adès, chei fes, e mi lu farà sempri tai posts gelàs. E mentre ch'i paravin via viers il mies, indulà che ogni gravessa si raduna, e che si stes pal freit sempri i trimarès, ch'a sedi par volei, o casu, o fortuna, no savarès, ma par chei cjafs cjaminant, di sti musis cul piè i 'ndi vevi batut una. E ic planzint: «Parsè mi statu scalsant? Se no tu vens par fa cressi la vendeta di Montviert, parsè mi statu molestant?» E jo: «Mestri me, mi postu chi spetà, ch'jo i vorès cjoimi un dubi di chistu chi? Tu mi faràs dopo zì pi a la svelta.» Il duca si era fermat, e jo a disighi i eri zut a chel che incjamò al bestemava: «Cui sotu che ai altris ti vas a cridaighi?» «E tu cui sotu che il to piè al scalsava ta l'Antenor,» al veva dit, «il musu d'altri, che se vif ti fos tant mancul al bastava?» «Cjar a pol essiti, che vif i soi chi dentri,» rispundut ghi vevi, «se ti ti spetis fama, ch'jo fra altris il to non pur i entri.» E lui a me: «Dal contrari i ai brama; va via e no dami pi fastidi, che pucja gola mi fa se ch'i ti fas là 'nsima.» Alor par la cadopa i lu vevi stret amondi e dit ghi vevi: «Dì subit il to non, o nencja un cjaveli ti poràs pi godi.» E lui: «Gjavimi pur i cjavei, cjastron, tant no ti dis cui ch'i soi, né mostratilu i vuei. Pestimi pur 1000 voltis, encja un milion.» Jo ghi vevi za in man grimpat i cjavei e cun gust ghi ju tiravi da la sucja, e lui cui vui in jù al baiava come un levriei, cuant che n'antri al veva sigat: «Se ch'a è, Bocja? No ti bastia 'l scrocà da li gramulis? Ocoria baià? Se dal diaul ti tocja?» «Ormai,» vevi dit, «no cor che tu ti parlis, tristat di un traditou, che dal to disonou i farai ben cori altri cjacaris.» «Via,» al veva dit, «e dis pur se ti va a cou, ma no tasi, se ti tornis fra i toscs, di chel lengat achì, cuant ch'i ti vas fou. Lui chi al è ch'al plans i bes dai francescs: jodut i ai, ti disaràs, chel dal Duera, là 'ndulà che i pecjadous a stan frescs. Se domandat ti fos cui altri ch'a era, da na banda ti às chel di Beccaria, che a chel Firenze a ghi à seat la gorgiera. Gianni dai Soldaniers al è chel là via, insiemit cun Ganelon e Tebaldel, che di not di Faenza al à viert la via.» I vevin belzà bandonat chel strambel, cuant ch'jo inta un bus i vevi jodut doi inglassàs, tant che il cjaf da l'un ghi feva a l'altri cjapiel. E com che i panets par fan a vegnin mangjàs, cussì cui dincj chel sù chel jù al veva tacat, indulà che sarviel e cadopa a son zontàs. Inta stu mot Tideo al veva roseat li templis di Menalip par disen, com che chistu al feva cul cjaf dal danat. «O tu, che ti mostris cun cussì bestial sen il to odiu viers chel ch'i ti stas mangjant, disimi il parsè,» ghi vevi dit, «di stu disen, che, se cun rason di lui ti ti stas lagnant, ben savint cui ch'i seis e il so pecjat, tal mont lassù i podarai zì di te contant, se la me lenga no si varà intant secjat.»